Pertama, mega ladde wita kallolo koe. Kamaneng wita bertak na kampolotangnge. Pula siduntung. Ya. Iyaro allebinengengnge وبركاته. الحمد لله الذي خلقنا من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki iya maneng yang insya Allah semuanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada tiga tugas yang diberikan kepada saya. Yang pertama, mewakili Bapak Agus Salim. Iya wita nasuro wakkileki nasaba pada-pada gere loppona babuaku. Mewakili beliau, saba wita kasi masara laddei mappabbotting siddi bawang anakna, madoko bawang i. Ya. De nalai jasana. Mewakili beliau, mellau terima kasih maraja lao pada ri kemaneng. Mappammula irencanana iyewe jama-jamangngewe lettu selesainna matu mewakili Bapak Agus Salim beserta istrinya mengucapkan terima kasih banyak. Degaga wedding palekki kecuali Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, beliau memohon maaf juga bila mana dalam acara ini ada hal-hal yang tidak sesuai dengan pakki ada retak, ada hal-hal yang tidak sesuai dengan agama, maladde'i melo addampeng lo pada ridi maneng, terutama bapak-bapak banyak di sini yang mestinya duduk di depan. Ya, Pak Haji Raupe dan beserta rombongan melo addampengi kasi Bapak Agus beserta keluarganya. Ya, mega moja kadera tapi macibi metekko. Kamu per kadera menganggur mega. Tapi macibi metekko yolo melo addampengi maraja lo pada ridi maneng. Mudah-mudahan iya kongka kalebbinna iya acaraewe polekkoi Puang Allah Ta'ala. Iya kongka kekuranganna dari pribadi punna gau, akhirnya minta maaf yang sebesar-besarnya kepada kita semua. Kemudian kami mengucapkan juga selamat datang kepada rombongan. Deceng enre kiri bola, tejali tetappere, banna mase-mase. Mudah-mudahan kedatangan kita di sini mengantar pengantin engka ritu allebinengenna napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nennia pada riduppai manekki, ula siaje se, ula nenna, ula pitu, rua, sera, 10, 11, 12, ya, 12, ula tellu, tanggal 4, pada duppai manekki loko mappenre tojang. Ya. Ya. Nah, kemudian amanah yang kedua yang diberikan adalah nasihat pernikahan. Pertama, mega ladde wita kallolo koe, kamaneng wita bertak na kampolotangnge, pula siduntung. Ya. Iyaro allebinengengnge sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abbenengengnge. Ya. Idi pemeng makkunraie allakkengengnge sunnana Nabitta. Pura macai ladde Nabitta riolo. Ya. Nasaba mage, nasaba engka kallolo tuli lele-lele paui gora-gora makkeda, "Ciaka iya mabbene, ciaka iya mabbene, ciaka iya mabbene." Ya, makkedai, makkedai, iya, emang iya. Ya, makkedai. Nabi makkeda te, "Magi mucia mabbene?" Nasai, "Ciaka yasa mengura-ngura." Ciaka yasa mengura-ngura. Akhirnya pada saat itu engka pelettukangi Nabitta. Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Engka koro anak pole kampolo taya sengemmange, iciagere mabbene." Ini kasure pipi di maruka ko siwali. Engka malaporo ko Nabitta, "Aga koro kallolo iciagere mabbene surona Puang Allah Ta'ala." Wettuero, macella tappana Nabitta nataro cai. Gangkanna, napauni Nabitta wettuero makkeda, "Annikkangengnge, annikkangengnge sunnaku. Nigi-nigi cia maccueriwi sunnaku, taniatu ummaku naseng Nabitta." Jadi, kongka kallolo, engka anak dara cia mallakkai, cia botting, nasakkaraki tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, pernah suatu ketika, ya, pernah suatu, mama temela, ketika tutikangi. Ya. Yang kedua, pernah suatu ketika ya, pernah suatu ketika, Nabitta. Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Pubene ka kasi e." Jadi memang dari dulu itu pada zaman Rasulullah sudah muncul wanita-wanita yang kadang menawarkan dirinya. Najuluang alena. Ya, kada, surona Puang Allah Ta'ala, tapubene ka kasi e. Ya, jadi aja tahera kongka makkunrai majjuluang alena melo ipubene, engka memmo tu allalengenna. Pole ko Nabitta, dena perlu ki heran. Ya, tapi orang itu yang menawarkan dirinya kepada Rasulullah, ya, pertama memang nabi, ya, nabi. Ya, kadang banyak, makkeda biasa Yahudi, ya, apa namanya, orang-orang orientalis bahwa yero surona Puang Allah Ta'ala yasengnge Muhammad ro, power sex, matanre seksnya. 11 benena. Itu tuduhan orang-orang orientalis, ya. Tapi terus terang, ada orang-orang yang menyerahkan dirinya kepada Rasulullah untuk dinikahi bukan karena nafsu, ya. Bukan karena nafsu, tapi sesa kongka tolo majjuluang alena sibuk ki. Ya, siddi kampolota missengi. Ya. Gangkanna pada saat itu dia diam, Rasulullah diam. Tappengka seddi sahabat, tappengka seddi sahabat mappappolo bicara, surona Puang Allah Ta'ala. Surona Puang Allah Ta'ala, kuciaki ini iya apa? Ya, iya apa? Artinya, surona Puang Allah Ta'ala, kuciaki ini pubene itu, iya apa? Engka matosi di magiga, engka matosi mate-mate. Gangkanna wettuero. Gangkanna ro wettuero. Wah, lu petang kedangan lupa. Gangkanna wettuero, surona Puang Allah Ta'ala, ibu kandana sahabat Allah, iya, apa surona Puang Allah Ta'ala? Kai surona Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, jokka ko jolo lo sompa. Lo ko jolo musappa jamang supaya runtu ko waramparang, iyana ro matu muala sebagai mahar untuk makkunrai. Akhirnya massuni kasi lo sompa lo sappa jamang. Dena mettangke lisu, wai surona Puang Allah Ta'ala engka na lisu. E, weddinni go pubene. Makkeda Nabitta, engka na ga waramparammu nasa. E, gaga surona Puang Allah Ta'ala, seddi patu na wedding. Dia patu na wedding pubene. Akhirnya apa yang terjadi pada saat itu? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan kepada sahabatnya, "Eh, sahabatku, ko melo ko pubene, ijo katongengku je sappa yang bisa kau jadikan sebagai mahar. Namoni cici bessimi." Nah, makkeda hadis saya, "Walau khataman min hadid," walaupun sebuah, "Man tardawna dinahu wa khuluqahu faqbalu, wa illam takun fitnatun wa fasadun kabir." Narekko engka tau lo maddutaiwi anakmu, menrekini bolamu, nakatulunni sandala addenimmu, tarima laloni dutanaro. Wa illam takun fitnatun wa fasadun kabiru, panna-panna de mutarima iyaro dutana tau kanja'ero menrekiwi anakmu. Magi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Takun fitnatun wa fasadun kabir," akan menjadi fitnah dan kerusakan yang sangat luar biasa. Bagus. Apa mula denre ko yase e, ko yase siwali, purana denre ijab kabul, sitarimangen nikkae, maka pada saat itu tanggung jawabnya. Fiha ma'asyuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.